Hello everyone, once again welcome back to my channel. I hope all are doing good. Guys, aji tu New Lomtra te moikhan Momo la festival manibole jai ase, celebrate kuribole jai ase. New Lomtra aro Azetso Joint Council na celebrate kuribole ase, Momo celebrate kuribole jai ase. So, sai thakibi, interesting hobole ase. Chalo guys, moikhan etiya move kuri ase dei. Aro back phale bi sabi. Samdam ra, tsarale, tsarale, mawacha. Yangdong anyüla la head GB ko yangli yangthsathsarüti, sanyaba sanyalade ko müyurüti azazi khütoi roba müniro, nührü apüm pajing amüla jüre ko amüngmüng salam seo jijüre. Akhudiba hiba hi tsatsa atsa shulüm Tsingrangba khyang anengse ko adichi amüla. Ini langnü longtsa ini bichibe künyangchoba tsatsa chomüchire. Ihsa te langnü shulüm ihnü azingdacho khüduda kire. Nüchi sho thüre ani. Kang khüdu za akang ko tu achomüki thsanungbai. Hiba hi amüsabai lile. Khode ihsanü hiba hi aro kurang kushikang amai changdala, hatu tuma danye kangur ni da. Mukhala, ihsa atümung ni da amwanu thane kona, hiba hi azingda shakuna, atümung te chechore. Ihsanü chini lang kyo banoba achi. Ine da kina mati jure. Joint Council Mungmung alang ye thapche nyümong, 1st to 2nd September 2025. Nechijo meki basa, kare meyela tende dakini. Ini mala sonu kangna, sati asang, nere ne ichep, pechicho, pihucho, se ine, nere te, yungtacho kyo, nere ne, pabra mayokba, hamse, sati mo, kidang mo kere. Wa zirang, ne nibi chiba, ne liri kya mua cheko. Zira ko diba momo tsadi ade dikere. Diba dikiba, ne changa di, ne ne rong, iri yola ne ne, na na ne rong. Wa zira, diba burkum da, kadu ino no keno ne rong, bidong wa ne ne, iri kya nem no za. Amei achuma, yuja, ko meyura, pam tumuaru ba, welcome sasa. Adidi sene, pam tio, ne yang de tam ki da lo kere uwa, ne lam tu sa. Amen. Amen. Sanyang, tiro ba ne sa kyang, nyamo si, chodo si di aro, si ya sa mo jisu ni na, khudi ba se ma kya ni si chire, ado da chiri chona. Momo alang ye thapche ba kum ta. Lede chingri cho, cho anya la na. Sanya ra, sanya la ra. Ato za chingri cho, yang to anya la na. Het chibe na ba, GBs, VCCs. Yang to yang sa, lang na ready. Majority, yang cho ku le, che yi sa, hero is a, kanyang ta na mong sa, bu chu ni lang. Isa yang sa, ye sa, kadang kanyang re. Mato za, na re yang, na che yang sa ba, na che lang na ba la. Mato za, sira ba na, lang ba wa che song. Yuje ba la chani zhe, isa ma ka ma shi. Yang dong anya sang da shi. Sa ko aro kanyang da nu, kanang chong ko. Da, kare yang dong, chani. Isa yola ma zhe, da nong zire. Aro no ka, aro no nyamo la. Are sa isa yola zhe da. Lang yi na mo no, kanang along di la ta ki da na na ying re. Atos, na kibe kela, kibe kela ere chota, ere thata ba thongi kha sa chona. Da acha na ba kiche no kole, da ako chota shi. Sabam na kana, ba si salu kya ba dino, sa ba kala ta, work on the pole, hachiri ta sa cha ba no. Hachiri ko, sara sara ni cho de lera na, ba, sabse tham kala, si salu ko kya no, ba chari di sa ba ro no, de kuche, mas. Kikhu ati ni seno, New Lumatra SSG, ati aram aram kan kan. Chanyamo hazahi, santam ramo molile, akanyang tati atiu. Chamara pekhalana, ipatati morocho. Oh, hey, oh, hey. Oh, no, hey, oh, hey. Kanyang ta to chinao. Aza azi kanyang ta yale. Chanyi ba nyamong la, isa yang tong anya la, yang tatara atati. Nara lam long ataku, isa kanyang ta yale. Oh, hey, oh, hey. Oh, no, hey, oh, hey. Kanyang ta to chinao. Aza azi kanyang ta yale. Chanyi hi ba tati ku, isa yang tong anya la, amawa ala liso. Shana shang li wa no la, amai ma tre nong sa. Oh, hey, oh, hey. Oh, no, hey, oh, hey. Kanyang ta to chinao. Aza azi kanyang ta yale. Isa chamara bekya, iba momong tadila, tang shua ta tatana. Katuna katukala, yang takalap na licho. Oh, hey, oh, hey. Alohe, ohe, kanyang ta to chinang, aza azi kanyang ta yale. Ohe, ohe, Alohe, ohe, kanyang ta to chinang, aza azi kanyang ta yale. Missus Majere ko la, Jürjau la, ihsa yangdong anye, momo kate pangji, ko ale jola ne, head kangba, ko VCC ne la ko ne, member tu kate robo, dikere dikere la di, ko hipa yangdong anye Reverend ne ko ne, ita katu jilo, ro, ne mako jilo, yara pam se jila, mla jele, ite yukat ne, yoro jiji yang sire ne. Yo, ko de se, matati. Iza ya ba anye te, chenye ni ko asiye. Papa de ya, paru ni, manye shola, shubi shidara shido. Ta ja, asuro ni da la, ko ga, iza ko shara. Iza ta wene, kuma kalapre sai, de, iza asuro ne, de. Yam che khamata de ne. Ira, lam ta tungo, ita de la ai ya me zam na ta ko na ta, ati di la di so re go, i program pro yo la. Di na ba na, lang no na, a ko mo cha ni sa di ke ya le. Ita momo hi de, thank you, Chagam Sanu. Akang maybe momo lino eh. Hate ko organizing committee chairman na ko dali da ko to liro. Hate ne tiyone. Ate isa ke pacha, tanya ate isa ke asur ni kam. Nührü apüm te nyangnyü tsa. Nyangnyü tsa. Nyangnyü tsa. Yang soro shoma. Chengi. Ihsa yangdong nye yurü ta. Ihsa Sangtamrü mümüng thsati münung thsa Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümong bekhyah thsa müwajüko. Hütsüde ro ihsa yangdong nye la. Müyurüti apüm akang tsa ying te king kamchiba, Reverend Ikongri Pastor, New Mota Baptist Litro. Ihsa Litro nye lanü, sanya la ranye. Mümüng Organizing Committee Chairman and member di. Ari ihsa yangdong nye lanü. Kampura Council Chairman and the balung baba la langnürdi, ako müyurü tsa di khatu isi belung ko chüre. Rüti kongdang nürdinü künyangse. Iba thapchi münung thsa athungchi atsa kechonü. Ihsa yangthsarüti kongdang nüti thsa künyangcho atsa chomüchire. Chengiba ihsa mümüng thapchi la. Ihsa mükangmüshi yangdong khürü la. Special guest ko number tsa ba ite tsingting ko. Ta ihnü yoko ihrüsü, tsa kang la yangdong la tsang müye, che kang la thepche khenung chung yare ko, baro chenung nang, abe yoko. Ta ihnü yoba tsü, mümüng tsü khütang tsa le, tanye, che kang nengdang la, umitirnü, thepche themko ade nü neng thsa yonung bi neng ya ying le. Atse ko ihrü te nü tung pam le, nü neng thsa yore nang cho tsü. Kang baba ni sa pam kang tsai be kin de kang le, to da nung. Ta che kang le, akhudiba, ikula ni chang thsanung dang be nü la ling ko. Ako chenyang la la tsai chonung. Nü be de künyangse yare ko le. Ade se khüdu da, chomüchire. Nü atu, nü atu ama kang le, nü au. Atu ihsa area yang ko la müyanung ko le. Area ko la müyanung ko le. Yu cho ba lo yo la müyanung ko le. Tanye tseng ba la lüm cho thsa kang le. Ihsa yangdong nye lanü, ihsa tsuza le shem tsüre. Chengi la pamre thsanung ko le. Ihsa yo la müro shere thsanung ko le. Atu müthere, langnüre, mahkhang le ale kang chürode. Nyümong khüdu pari yangdong la müyanung chüronung. Pari yusho la müyanung chüronung. Sangtam yo la müyanung chüronung. Ta atu la ihsa, yukhi mümüthe kang le. Ihsa chemüdi müya mümüthe kang le. Ihsa chemükingi mümüthe kang le. Ihsa Iro choi, ba tsü ihsanü müthong purü tsü, atu ihsa shakya. Chengi le ihsa yangdong nye, khüta khüta nye, yangdong nye müro chi nye tsü, mono ye ko athongchi kya ba tsü, atsü lili nung nang ko ne, atsü khüdu ba tsü khüdu chomüchire. Anyo la, mümüng yukhi tsü la pam müyonung, tunüo special case rü mürü tsü, mahkhang la mümüng yukhi thamnung chere mürü tsü, la tsü yu chonung chere ko, ihnü thochi be khüdu nye yonung. Ihsa chemücha, ihsa turi chicha nü. Khode ba mümüng cho chiroro. Atse ko changshi lang pinung. Mahkhang le shitse lang pinung. Kikha lang pinung. Ihsa kikha müsa mütanung. Mahkhang le yangdong müsa mütanung ye ko. Zate mütheba. Ri apüm tsü imu khüdu khalang khüdu. Wuchi zi karo ba. Adesü, yümong tharo tsü, uchung khayo nung mürü. Adesü, lichaba Tsingrangba, khyang arang nü müpa choro choi. Ta chengi, Tsingrangba, yu atsaro ba khala le, ihsanü, yungkha, müsecha tongkhiba mühle. Mahkhang le, ku Tsingrang khyang müpa ba, mübichi. Mahkhang le, lichaba Tsingrangba khyang, müpa, mübichi. Ta hütsü müli. Tsingrangba nengse khi thsanü, Tsingrangba te dangkhidangnangnü, chekangkang ayung ihsa, shisi lingsi cho, horo hiro, yang yonung, yali hili, wachang ko, Tsingrangba te dangkhidangnang, lore, ko chingi tsüba chingchang la, ko tsüba nü tingke la, chenyang ihsa sa. Tsingrangba te wanung chingnung, tsüba nü tingke la ba tsadi mongre ko nü, atsa anyu la sa, chomüchire. Ta, müsa bekhyah la, kuthi yang chüle. Mahkhang la müsa bekhyah la, yurü mütheda pede. Tanye khode yangdong la thsanye, tutu la thsanye se, kuki la thsanye se. Khode khingkure ko achere maitare na, kuchi yangchinung na thingke lire na. Turune, akhudi ba khingkura matara nung. Ta khingku ba ache ba nye se khode smashi le tano. Ako turune cho, tsadi be kya na, ata se mümüng be kya, September la. Ako tsadi mümüng kuno, ako chenyi sa ne, ne ka tule tsame kang le, using la kang le, akang sa to keno na ba council ne, ka chi cho roi, turune yo ba, mahkhang le chemare yu hi tse, are na ka tang tro ne ring ne, ma mo ka tu roi, are ne pishi ne ro choi. Ako ihsa ne chengi te engagement program ke tang chure, ta ihsa chema be kya la, tsadi be kya, chengi te mümüng be kya ite, kingu pe ko atriba, turati shirda no. Tsadi ke ba tse, ma sa ma chure. Ihsa tsadi tang shiba la, atongni ihsa chema tsadi. Tanye mumu ihsa tong de sa, proche ne pi churu ba tse, tuno kala, ihsa kadang pi shirung tse, aling sa chule, are ne pi chine ro chwe. Kang khatu kala, ate ze tiba kang September la nü, second August 31st ta shi, ihsa yangdong la, ihsa tutu la, ihsa puchi la, ti kang mali, kare se ba ti ke ko. Ta, chemu yu ne yo ba ze, tsünyi ba tsadi la, asere ko akang dire, ase changsa. Kang khatu kala, asere anmetse akang dire de dile, dire. Ta khode ba tsadi mung khu zero, iba tsadi mung zi ka zi de, asere ko akang dire anmetse changsa zi re ko le, ase si yuke khatu ni cho zai sa de, cho mo chi de. Achangka sa, ihsa chemu be kya, ichani roi tse mong tse di khade. Ane yong kha atsaoba, zuyo nung atsaoba, shu atsaoba, tsang atsaoba, ma kha la ni cho ko ro atsaoba. Yang re te, zu de chen de re, shang re ma yang re ku ye re, ku re ku shi re, ba de chang da ne. Zu yong ro ko. A tse de ba tse, a re ni li la müwa che lo, kong ro yi ro so lo, a tse ba na ting ke la re, bai da ne ro choi. Ta tsünyi lang ihsa nü, tse nang ba de tangkhidangnang tsünyi kai, ihsa yangdong nü thapchi ke ro. Di ku ne, ihsa yangdong ye la, yangtsa atwa chi, ma khala amai achung la, charo sono. Ihsa yangdong anyela, kusa bisa bala la, müwa che sono. Kama karung dia la, müwa che sono. Ihsa susarari khato niro, serang ba mathe bala, nührü yocho ni bala, alia kora atsa, akhia mathe ra atsa, lang ra atsa, atira atsa charo na, atu ihsa mira cha, si ke na kani no shulang. Ihsa abu matsa la, tingke la, tangkhidangnang. Ba tsadi thamsong yere ko na tsa chomo chire. Thali a yu ba changka, achangka ka tsa. Tsünyi organizing committee nü, ita thongi tsa cho na, ita council nü yu da ba thapchi kya ko. Ako yu che ba na tsünyi tsa, amulu amulong sa ba, ni shinung, ma kala, long ni chi sa nung. Ila khiya bi ta na li le. Aro nung kang la organizing committee ba kang council nü yu ta na. Thapchi atsa kalak na. Atsa li apun sa thapchi la yu cheno. Ako special case ni tsi yu na. Ihsa mi kusi la pe nung ko le. Tanya ara cha na lam atsa ba. Chyo na mung tsi kha la. Ihsa apun ni dang amwa nung cha nung. Ako tsünyi organizing committee nü. Ihsa thapchi la, shacha, khadu chebali ro, ihsa apun tsa, yangdong ni shire da re ko, chiye ni dang shacha kha mo kinya da nung ko, tsünyi changka sa na sa ko le. Tanye, chiye ni dang ma, azara tanye, zire tanye, tsünyi sare shacha ro, aro no shang le shang ni dang, li to, pi to la zire ni dang, na le example khadu so re ba. Oh, khudi, ire za de, ni no mo ta la ipa tsa, ma kha la uwa tsa, aze tsola ima atsa ifu atsa ne. Kita khaling kya ma kita ilu so choi. Ma khala shong ta them kita ilu so choi. Ma khala ta shacha ilu so choi ba tsa. Le de lem ke lu shu lan. Ato ilu lem ke ro, ke no li ro. Chi ni dang ba. Tanye natural ne shen chu ni dang. Ne ne ata za tsa. Ma khala ne yu example tsa. Nani mana shiba tangchiri nungsa, yangsa tsala shacha khana tsale ko na hiba yuku changa chang, müwacha. Ko yangsa tsabala, tsarang bana ala müwacha. Ihsanü thapchi yang mawede, ila organizing committee ka, yang ihsa yangsa tsara anyela, si da jo na lile. Towards Mongmong Organizing Committee from Azipu Chungyede HGB Azezo Village, rupees 5,000. Konü Mr. and Mrs. Solenmong, Head GB, New Longmatra Village, rupees 1,500. Ihsanü künyang kang müchanü kheh tangchare. Ihsa azingda cho khi tangkhidangnangbanü dikehnü akhecho yuchorü, khi ko abi nengsekhi thsarü, konü alaa thsa yuchorü, nührü khütoinü nührü müpa amüdingnü lingesü, nührünü khümchela yochehcho kyo, nungdinü yochehcho kyo, nührünü rokonü hila nohlüm khide, Tsingrangbanü nührü akang kukhi mülung alaa du müwa. Achangka anengse jünung alope thsatingla Women Pastor New Longmatra ade abükyü kang achangka tangkhidangnangnungba tsingdhing. Tangkhidangnangnü dikehnü anengse jüde tangkhidangnang thsare. Amüsa, amüsa, ninglang liba uwa akang liba Tsingrang. Hiba tsünyi nyümong bekhyah ade atsa khümcho yoba jüba Abüdongba Tsingrang, hiba Sangtamrü mongmong thapchi khinung tsü, nünü ihrü adrong hita shila langnü rocho, nü nengsere, mütonü Abüdongba la jüre. Abüdongba Tsingrang, tsünyi hiba mongmong thapchi khiba hi tsü, ihrü hiba yangdong la du mah ta Sangtamrü limih apümlang, Abüdongba Tsingrang, tsünyi hiba nyümong hi tsü, ba khyang du atsüla anengse jüko, nü approaching la tangkhidangnang kihchire uwa, hi apüm nünü khüta lümro jüro du sa. Amen.